Buenas tardes. Efectivamente, el títulu de la comunicación ye Noticia de Josefina Alonso Álvarez, una escritora en asturianu. Fue un poco por casualidá como llegó a les mies manes un garapillu de poemes escritos en asturianu y firmaos por una señora de nome Josefina Alonso Álvarez. Tratábase de facer una pequeña valoración de los mesmos y contextualizalos en la dómina en la que fueron escritos. Nada me decía el nome, pero hubo un par de coses que me interesaron ya de mano. La primera, que la fecha en la que s'escribieron yera anterior al Surdimientu y mesmamente a la aparición de Conceyu Bable en les páxines d'Asturias Semanal, primeros años 70 del sieglu pasao, entavía en plenu franquismu. Una dómina que m'abulta de munchu interés, pues supón l'enllaz, el filu conductor, la ponte, entre'l despegar de la lliteratura n'asturianu, en cantidá, calidá y plantiamientu, con aquellos otros escritores, munchos desconocíos, otros con una obra dixebrada y mal conocida, que tuvieron la, vamos a llamar, valentía de tratar de facer lliteratura con una llengua probe y despreciada. Tratábase además d'una escritora, o sea, una muyer, lo cual entavía parecía más estraño, pues la proporción de muyeres dientro de la lliteratura asturiana yera daquella tan pequeña. ¿Siéntese mal? Y de la primer güeyada a los materiales apurríos, víase nel intre que debía ser una persona relacionada socialmente col mundu de la cultura asturiana y sobre todo de la xixonesa. Asina, hai una serie de poemes dedicaos, por exemplu, a Alfonso Camín, a Luis Argüelles, a Nicanor Piñole, a Corín Tellado, a Arturo Arias, a Carantoña, a Mases, recordándonos un poco al Munchu güeyu con la xente de casa de Fabriciano González, Fabricio, llibru pol que pasó buena parte de la sociedá asturiana de la época, como Pachín de Melás, Pepín de Pría, Julio Somoza, Cabal, xunto a otros nomes poco conocíos pero mui populares, como el Doctor Rato, Xulián, el sacristán de San Pedro, los cantantes Cuchichi y Botón, etcétera. De la llectura d'otru de los sos poemes fuimos a sacar datos de la familia que, bien ceo, nos dieron la pista definitiva de quién se trataba. Asina, nel poema dedicáu a José Antonio Mases, diz en uno de los párrafos: "Rufino Alonso, mio padre, a mio ver fue buen bablista, tán los diarios a la vista pa que la xente lo parle". Y entós, cuando ya podemos dir a nuevos datos, pues l'Academia de la Llingua Asturiana tien, dientro la colección Cartafueyos de Lliteratura Escaecida, número 53, un pequeñu volume en baxo'l títulu Textos de la familia Alonso de Colunga, 1914-1975. El llibrín tien un interesante entamu de Xurde Blanco, nel qu'apaez la familia de Josefina Alonso Álvarez, autora d'esti garapillu de poemes qu'agora revisamos. So padre fue, n'efectu, Rufino Alonso García, nacíu nel añu 1870 y natural del barriu de Cimavilla de Xixón. De familia d'artesanos de la madera, va a casase en Colunga, onde abrirá un taller d'ebanistería. Xunto a la so familia estuvo relacionáu con proyectos artísticos. Emilio yera fotógrafu, trabayó pa l'ABC, y Ángel y Rufino escribíen nos periódicos de la época y yeren autores de numerosos portfolios de fiestes y romeríes. Y de los nueve fíos de Rufino, polo menos tres d'ellos, Juanín, Rufino y María José, la Josefa de la que tamos falando, tamién van facelo. Josefina nació, pues, en Colunga nel añu 1906 y va morrer en Xixón nel 1980. Republicanos señalaos, un de los sos fíos llegó a ser alcalde de Colunga en les files d'Izquierda Republicana, unos morrieron durante la guerra y otros tuvieron d'emigrar a Cuba o a Francia, como fue'l casu de Josefina. Nel cartafueyu de l'Academia recuéyense dellos poemes tanto de Rufino Alonso García como del so fíu, Rufino Alonso Álvarez, fechaos dalgunos en Xixón y otros en La Habana, onde esti últimu, hermanu de Josefa, va a morrer nel 1960. Y de la propia Josefa enxértense dos poemes manuscritos titulaos Cantu a Villaviciosa y La Güelina Ciega. Estos dos poemes alcuéntrense tamién con dellos cambeos ente'l manoyu del que disponemos agora y que ya pasamos a comentar. Trátase, n'efectu, de 24 poemes, de los cuales tán publicaos los dos anteriores, siendo 22 inéditos. Pal so comentariu, pueden dixebrase mui fácilmente en dos grandes grupos, per un llau los que, como diximos, tán dedicaos a personaxes de la vida social y cultural xixonesa, que seríen nueve, y per otru llau los que son de tema asturianu, los 15 que resten. Vamos comentar entós los dos grupos. Los poemes que cinquen a personaxes públicos tán escritos, los que tienen fecha, nos primeros meses de 1975. El primeru d'ellos dedicáu a don Francisco Carantoña, director del Comercio. En la villa de Xixón hai un diariu de tiraxe, diríxelo un personaxe que ye un señor mui precoz. Esa rima de primeru con cuartu y segundu con terceru caltiense en delles estrofes, pero nun quita pa que, cuando nun atope l'asonancia, dexe dalgún versu ensin rimar. Esto va a facelo en cuasi tolos sos poemes. Fala de la llisteza de Carantoña y llama pazguatos a aquellos que nun se dan cuenta de quién ta falando, el más sabiu director, del que tolos díes llee'l so artículu mayor. El segundu poema, per orden cronolóxico, ye'l dedicáu a Luis Argüelles, daquella director del Pueblo d'Asturies. Josefina debía tener bona amistá con elli, pues llámalu Luisín, y amás d'esti poema nel que lu describe, tien-y dedicáu otru que pon: "A Luis Argüelles, para colección Bable, esta cuchufleta". Y firma manuscrita de Xoxefina, con dos X. Pero bueno, vamos a dir con el primero, el que fala del ilustráu director del Pueblo d'Asturies. En el pueblín de mio Asturies, que ta afincáu en Xixón, hai un muséu etnográficu que yá nun tien parangón. Describe llueu l'autora les coses que s'atopen nesi muséu de tan bona dirección, pasando más alantre a falar del aspeutu físicu y del valir intelectual de Luis Argüelles. Diz, por exemplu: "Ye morenín y delgáu, trae barba como'l señor, y dicen que de pequeñu yera igual que una flor". Más alantre diz que yera un lletráu de primera división. L'amistanza con Alfonso Camín debió ser algo familiar ya importante, pues el so hermanu Rufino Alonso Álvarez tien dedicáu tamién un sonetu en castellán publicáu en La Habana en 1953 en el diariu El Progreso de Asturias. Dice así Alfonso Camín: "Si no fueras poeta consumado, serías romero del solar hispano. Lo enuncian tu chambergo soberano, la corva y regatón de tu cayado. Tu manera de ser, tu desenfado, tus rasgos de bondad, prenda a la mano, te acreditan el último espartano, fiel a tu grey, luchando denodado. Exégeta del verbo y de la idea, tu buril con floridos arabescos esculpe el verso que tu mente crea, gaya fabla de trinos cervantescos. Tu musa prodigiosa se recrea alfombrando los pies de Dulcinea". Nel poema n'asturianu que dedica a Josefina, fálase del so espíritu viaxeru, tan lluego taba n'España como taba n'alta mar. Llámalu asturcón de pura raza, en escribir y en falar, y fina citando a la Divina Providencia, pues cuando ñaz un poeta, ñace porque Dios lu da. Nel poema siguiente que dedica a Corín Tellado, valora muncho la cantidá de llibros que esta publicó. Pueden cuntase per miles les ñoveles que escribió, y que con elles asombraren a les xentes d'España y del esterior, pa finar llamándola neña de bon corazón. Xuega Josefina coles pallabres pa falar del pintor Nicanor Piñole, principiando asina el poema: "Entre los güenos valores que tenemos en Xixón, sigue pintando primores el señor don Nicanor". Retafila depués los motivos de los cuadros de Piñole, lo que esti aveza a pintar, tanto los paisaxes asturianos, quintanes, paneres, vaques paciendo, como los personaxes arquetípicos. Gusta-y pintar al gaiteru, tocando los sos remilgos, al llau el tamboriteru, repicando los palillos. Pa finar afirmando que siempre pinta con candor el bon Nicanor Piñole. Del periodista Arturo Arias, que tien un bustu en Cimavilla, en la plazuela que lleva el so nome, destaca les sos cróniques costumistes que lleía tolos domingos: xamás dexí yo un domingu de lleer so redacción. Unes cróniques siempre al rodiu del Barriu Altu, que ella llamaba el pueblu vieyu de Xixón. Del poema que dedica al escritor y editor José Antonio Mases, que entovía anguaño sigue escribiendo nos periódicos, ye de onde sacamos los datos que nos orientaron na busca, aprovechando pa falar de los sos oríxenes, que afita en el señoríu de Maceda, en Lugo. A Mases namás que-y dedica una cabera estrofa de despidida: "Adiós, bon amigu Mases, que sigas siendo tan llistu y que saques beneficiu de tos güenes cualidaes". Queda pa finar esti primer grupu de poemes a personaxes de Xixón un poema que-y dedica al fíu de Luis Aurelio. Hai que recordar que Luis Aurelio Álvarez fue un escritor asturianu, aunque ñacíu en Buenos Aires, que cultivó la lliteratura n'asturianu, poemes, cuentos, porfolios de fiestes. Miembru del IDEA, collaboró en prensa y estaba casáu cola tamién escritora n'asturianu Florina Elías. Pol conteníu del poema dedúzse l'amistá que l'autora tenía col matrimoniu y la so abultable opinión d'ellos como poetes. "Agora yá te lo dixi, mociquina falaguera, ye'l fíu los míos colegues, poetes por excelencia". Bien, en cuantes al segundu grupu de poemes, los que cinquen a motivos asturianos son un total de 15. Hai un primeru llargu que lleva por títulu Cantu a les Asturies y que taba empumináu pa dalgún concursu, pues embaxo'l títulu pon Lema Niebla. Vien ensin fecha y principia asina: "Cuenten los sabios del mundu que na tierra que Dios fixo, puxo en ella un paraísu pa que en toa su memoria juera allí como una xoya ensin defectu dengunu". Sigue repasando llueu les coses que la faen como una xoya, principiando, en primer llugar, como non, por eses mociquines ñacíes nesti llugar, de les que diz que asemeyen a los delfines, que hechizu son del mar, elles sonlu d'esti llar. Fai más alantre honor al lema que llantaba, falando d'eses madexes de ñeblina que van cubriendo'l valle como velos de tul y encaxes. Y nun escatima allabances pa toles maravielles que tien Asturies, superiores a toles naciones, tanto nos campos como nes villes. Y fina'l poema faciendo un risumen nel que vuelve a mentar a Dios como faedor d'esta tierra y que inclusive mandó pa ella a so mesma madre. Como nun podía faltar, apaez tamién el rei Pelayu, que arrincó con sos aguerrides güestes de les manes sarracenes, cuyu imperiu malfirió, d'aquestes glorioses peñes na más riñida batalla que la historia xió, dedicándo-y el triunfu a la Divina Madre que yá asentó aquí el so tronu. Hai depués poemes a la romería, a la fila: "Date prisa, Maruxina, a recoyer la cacía, yá ta declinando'l sol, debes dir yá pa la fila". A la neña y la pomarada, onde una neña llora d'amores. Hai un cantu a la gualina ciega, recoyíu nel librín de l'Academia yá citáu, con algunos cambios, y que ta ensin fecha. A una muyer de nome Celsina, nel añu 73, a la que-y muerre'l fíu, que yá se fue con Diosín. Tamién del añu 73 hai un canciu de cuna, La Añada. "Duerme, mi dolce nena, duerme, mi encantu, que to madre a tu vera calma'l to llantu", que posiblemente seya ún de los poemes más guapos. N'otru, tituláu La nostra neneta, cuenta'l casu d'una neña enferma de nun se sabe qué malura. "Nin come, nin duerme, nin quier dir a misa, está curuxada la probe Marisa". Polos síntomes, so madre, que ye la que fala nel poema, camienta que puede tener mal d'amores o tar agüeyada por mor de la xana que ronda la casa y ta na quintana. Precisamente esti tema de les xanes tien muncha importancia na poesía de Josefina Alonso, porque, como acabamos ver y veremos nos siguientes poemes, pa ella la xana nun ye esi personaxe positivu, esa moza blanca de llargu cabellu rubiu que peña con peñes d'oru nes cueves o nes orilles de los ríos o los llagos, esa moza encantexada a la espera del mozu que la desencantexe na nueche de San Xuan, modelu de guapura y comparanza pa les moces que cortexen. "Guapa como una xana", se dice. Non, de mano yá vimos nel poema anterior que son capaces d'agüeyar, poder que teníen les bruxes, y nel casu asturianu, la guaxa, como nel poema de El neñu enfermu de Caveda, onde tamién se produz un casu d'agüeyamientu. Tres son los poemes de Josefina que traten el tema de les xanes: La neña y la xana, Cuentu de la xana y La xana, ensin fecha. Los otros son del 74. Lo primero que resalta de la imaxe de les xanes de Josefina Alonso ye'l color. Son prietes, lo que va escontra tola iconografía que se remana anguaño. "¿Cómo, siendo ella tan prieta, diba ser blanco'l ñaciatu?" Diz como avisu a les moces que van a la fonte per agua de matinada: "Cuidao col vuestru niñín, pos la xana ta naguando por cambiátelu pol suyu, prietu y feu". La xana yera negruca, mui desaliñada y fea. Y los sos fíos, los rapazos que tenía, yeren de la ureya prieta, semeyaben a so madre, que yera fea y mal fecha. Y si conseguía cambiate al neñu per ún de los suyos, nun podíes recuperalu a no ser que-y ficieres un fechizu, un, diz ella, exorticiu. "Escomenzó l'exorticiu, espatexó la reciella, tocaba la campaniella el mocín, el monacín y la güela echaren agua bendita". Y hai, yá pa finar, otros dos poemes que suponen un cantu a dos poblaciones asturianes coles que Josefina y la so familia tuvieron muncha rellación. El primeru titúlase Cancio a Colunga y el segundu Cancio a Villaviciosa. Los dos tán fechaos nel añu 74 y l'autora saca les sos meyores pallabres ya imáxenes pa cantar a dambes, una onde nació y otra onde pasó tiempu la familia. Pa pesllar, vamos lleer enteru, que ye mui cortín, el Cancio a Villaviciosa, que además tien una prestosa construcción. Cancio a Villaviciosa. Villaviciosa fermosa, allegre y tamboritera, per xentil y per gaitera, toda la xente romera te canta, Villaviciosa del clavel y de la rosa. Surcando'l suelu a to orilla, discurre pela llanura una ría que t'arrulla, lluciendo so galanura, máxica Villaviciosa del clavel y de la rosa. Per patrona y piquinina tienes a la Portalina, que pel to suelu camina, tienra, santa y peregrina, reina de Villaviciosa del clavel y de la rosa. Preñada de mil pregones, d'enseñes y de blasones, onde guardes los pendones que lluces nes procesiones, piadosa Villaviciosa del clavel y de la rosa. Adiós, Virxen del Portal, por xentil y por galana, non me dexes, mi soltana. Adiós, reina y capitana, madre de Villaviciosa del clavel